Pronto? Sì, pronto, l'è la sciura Elvira? Sì, sun mi. Chi l'è al telefono? E chì l'è ul Gutard, che ciama dal San Bernardin. Elvira, chi l'è? L'è un certo Bernardin che el telefona al San Gutard. No, no, sciura, l'è Gutard, che ciama dal San Bernardin. Ho sbagliaa, Giuan. L'è ul Gutard e al ciama dal San Bernardin. Che Gutard? E appunto, speta che ga dumandi. E chi l'è lü? Mi cognossi nisün che sa ciama Gutard. Saran quei amis de la to tusa. Il dottor Rossi in radiologia. Ah, sì, ma un maestro da sci, sciura. Il maestro da sci da la so tusa, la Maria Luisa. Ma cosa el ma cunta mai sü? La me tusa l'è mai naia a scià i so dì. Appunto, l'ha comincià proprio incö. Oddio, che el ma faga mia stremì. E perché el telefona lü? Gh'è sücedü quaicoss a la Maria Luisa? Cosa gh'è? Cosa è sücedü? Speta, lassum sentì. Alura, giuinott, cos'è che gh'è sücedü? Indua l'è la Maria Luisa? E sem chì insema a l'ospedà. Ma la se preocupa mia, sciura, che la sta ben, la Maria Luisa, la sta ben. Ah, sì. Bravo! Sì. Sii lì a l'ospedà insema e la Maria Luisa la sta ben. E perché l'è mia lee che telefona? Al senta, che ma la cunta sü giüsta, par piasè. Un attim, un attim che ga la passi, eh. Appena finì da mett sü ul gess e ga passi la Maria Luisa al telefono, eh. Ul gess? Oh signur, pora tusa, ul gess! E cos'è che gh'han ingessà? Ga la passi, sciura, ga la passi, inscì la ga la cunta sü lee, nè. Ciao, mamina. Poro ul me tusin. Ta ma fee mörì, cos'è che gh'è stai? A sun burlada giò dal scilift. E sì che t'l'hoo sempru dì anca da pinina: ciapa mia ul lift, fa sü i scal a pè che l'è tüta salüt. Ma no, mamina, l'è mia inscì, sun burlada giò da l'ancura. Sì, Maria Luisa, ah, ta passi ul to pà che l'è chì che el trampigna, mi capissi nagott. Cosa gh'è? Soo mia, guarda, ma sì, la dev vess naia a scià sott'acqua e la gh'è naia adoss a un'ancura, a soo mia. Ciao Maria Luisa, sun mi. Ciao papino, oddio, cosa m'è capità! Ma ta par la stagion da nà a fà sci nautic? Cosa gh'è dent in chela testa? Ma che sci nautic? A seria sü sul San Bernardin insema al Gutard. E tüt d'un culp a l'è vegnü sü un culp da vent e mi a som saltada giò dal scilift. Ma ta döv mia saltà fö, ta döv stà dent, no? Ma no, l'è che al culp da vent al m'ha sbatüda fö e mi sun rutulada giò par la scarpada e ma sun sturtada al ginöcc. Ah, beh, alura nient da grave. La to mam a l'è chì che la trema cume na föia. Ti, Elvira, guarda che l'è roba da nagott. Sì, sì, par vuialtri oman l'è sempru roba da nagott. Scià, passumala mo a mi, par piasè. Maria Luisa, alura, cosa fem adess? Cume ta fee a vegnì a cà? Ah, ma porta a cà al Gutard. Tra 10 minüt a vegnum via. Sent, mi capissi mia, cume t'ee fai a burlà giò? Ma già ga l'hoo dii al papino. L'è vegnü sü un culp da vent e mi sun burlada giò dal scilift. Ma cume t'ee fai a burlà föra? Gh'era vert la finestra? Ma no, mamina, ga n'è mia da finester. Al Gutard l'ha bè tentà da ciapam al volo, ma al gh'è mia riüssii. Dì mia che ta sevet dent in un lift insema a chel lì e che ti ta see burlada föra. Ta see la solita incuscienta. Sent, mamina, adess quand arivi a cà, a ta spieghi esatament chel che l'è sücedü, va ben? E pö, stu Gutard, chi è che 'l cugnoss? Al Gutard, mamina, l'è un sant, al disi mi. Ah, hoo capii, l'è ul San Gutard. Ta see stai al San Bernardin insema al San Gutard. Sì, sì, hoo capii. Guarda, un quai dì ta porti a Lourdes. Almen lì podum sperà in un miracul.